Oh, cha va, les boutonneux ? Cha va, grand-mère. Quo qu'i vous amène ? Ch'est l'heure du r'tour, ma tante. Fini chés congés. Tiens, j'ai pas incore eu l'temps d'invoyer mes cartes postales. Qué marade, hein ? Cha fait 15 coups qu'i quitte pas d'ech plat. Ech plat, te l'as mis à ech barbecue. Eh, Barras, commint qu'i vous ote chés Indiens ? Oh, mais cha va, t'as fait des études de pliage de tente. Quelle connerie, elle a fait des études. Ah ben, elle est pas arrivée, hein. Mettez chés valises à l'maison. Et pour l'tente ? Pour l'tente, pour l'tente, ben laisse-le là. In r'viendra l'week-end de l'semaine prochaine. Cha fait 15 jours qu'in fait du camping au bout d'ech gardin. J'vas pas y passer à l'Toussaint. Plein d'thunes de guipérotes d'équerre pour être à l'plage. Grand-mère, ma tante, vous avez un gros, gros problème, là. L'maison, allez vite. Vous avez été cambriolées. Ah ! Ch'est qui qui a pas fermé l'porte de l'baraque in allant au water ch'te nuit ? Ch'quien ? Bah, heureus'mint, i reste l'tente. Hein, ma tante ?